Dae. Dae, tio ku mama Gisel kere. Wa'ur viral ba ndawin video hanu. Ade berita ke, Dae. Wunga dei rima ita pala tutu kali ku mama sanggo nggo wai lele, lele kain lao dou re. Ita ma lao ngupa ngaha sidi sambia sura di glowing kai sia ede. Pala sia na caru bersenandung rindu lao mone makalai pala. Nggara wunga wei ita si tutu kali ku mama kan lao dou, Dae, de mada ke ana cou, ana ita ra ana dou, Dae? Kadi labo kodi ke beda tipis wa'u jae. Kadi ke mbuip loa kau ka rima, pala kodi ke au di kau kai? De kombi kau kai ku paru ni ampo na dengga. Dae, mada ne'e sodi ke. Poda ja si mama Gisel ka, biduan na ntoi wunga ne'e angin labo ita re? De poda ni, au si ipi ke sodi re? Biduan Jawa sekali goyang ratu juta na. Biduan Mbojo, 200, 300, sekali joge. Ede pun wa'ur gratis lao ngasa tandi'i re. Ndede paham, ah? Yes, Dae. Ya, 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 ya. Au tali kaim la Gisel labo biduan Mbojo, ha? Seakan-akan de nahu ke la Gading, sia la Gempi, la bonam re. Tele.